Wow, bagusnya Asta. Honda City. HRV. Bungasnya anak HRV nih. Wow. Beapa pian di pinggir jalan kayak ini? Aneh-aneh aja. Asta handak minta bawai melihat mobil. Bapak, adalah mobilnya? Nyata ai ada, ngaran di pinggir jalan. Mun di pinggir sungai banyak kelotok. Yang lewat banyak Honda City lawan Honda HRV. Kenapa yo? Mana ulun tahu, takuni pian sana ke Honda Trio Banjarbaru. Ya, selamat datang di Honda Trio Banjarbaru. Ya. Dengan Padli, sales supervisor. Ah, iya. Ya, dengan siapa? Ulun Said Jola. Oh, Said Jola, dan bisa dibantu nih. Handak betakun mobil Honda. Oh iya, bisa. Silahkan. Nah, ini Honda City Hatchback RS. Nah, ini Asta ai, Honda City yang Asta lihat di pinggir jalan tadi. Nah, ini HRV-nya SCPT Limited Edition. Kenapa, Mas? Banyak banar tadi di jalan, amun kada Honda City, Honda HRV yang lewat. Oh, kebetulan ini kan kita akhir tahun. Nggih. Banyak banar promonya. Jadi untuk Honda City itu DP-nya dari 30 jutaan. Honda HRV 40 jutaan. Menyervis di sini lengkap banar. Honda Trio Banjarbaru menyervis lawan basuh-basuhnya ada jua di sini. Pantas ya orang banyak banar yang bisi mobil Honda. Ada Honda HRV tadi lewat, Honda City lewat jua. Apa sekalinya potongan PPnBM-nya 100%. Habis itu pulang ada diskon akhir tahun. Nah, jadi kayak ini, Yang ai, mumpung murah, ulun nukar Honda HRV, pian nukar Honda City. Supaya adil, pian membayari DP-nya keduanya, kena bulanannya begamatan ai pian. Akak banget sampai kreditan lunas. Ini Honda City ini canggih, Yang ai. Inya bisa menghidupi dari luar pakai remote. Coba lah. Wuh, hidup lo. Iya, wih, langsung hidup AC-nya. Wuh. Wuih. Nah, kayak apa? Wih, pian cocok, Yang ai, pakai HRV, makin ganteng. Tapi masih ganteng Asta pang.